बहुत दिन से वेट करत हँव, आज तैं मोर हाथ से नहीं बच सकस। कसम गंगा मैया की, सातों को साथ मारूंगा, एक साथ मारूंगा। देखा आपने लापरवाही का नतीजा। अरे, ये बुधियारिन के बेटा अजय कइसे सोय यार। अरे बड़े आदमी रे भाई, मन कहीं भी सुत जाथे यार। बोलो भाई। अजय, अरे एक नंबर आदमी हस भाई, माँ कसम तोला रोड में नींद पड़ जाथे, हमर तो खटिया म नींद नइ पड़े साले ला। साले सुते नइ हँव बे, बोइर गिरात रहेंव, ढेला म फेंक के मारेंव त देख के मोरे माथा ल पड़ गे। अरे भाई का, हेलमेट लगा के बोइर गिराना चाहिए ना यार, safety is very important bro. अबे जब भाई बोलत हे हेलमेट लगाना चाहिए करके त खड़े खड़े का देखत हस, हेलमेट धर के ला। लेकिन हमर घर तो हेलमेट नहीं हे भाई, काठा हवय, काठा म काम चलाबे का? अबे काठा ल लगाहूं त देखहूं कइसे, दोनों आंखी जगह ला ड्रिल मशीन में छेदा करे लगही। अरे ड्रिल के चक्कर में टाइम हो जाही भाई, एक काम करथन, चलो गिल्ली डंडा खेलथन। Doody doody dum dum, doody doody dum. Doody doody dum dum, doody doody dum. Doody doody dum dum, doody doody dum. अभी मजा आएगा ना भिड़ो। जलवा है हमारा यहाँ। जा बे, लेके आ। ए भाई, बेसरम ला रखथन चिन्हा। तुम साला बहुत नीच आदमी है रे। पर हाथ छोड़िस यार। अरे भाई, 1 इंच अउ पीछे रखे हँव। ये फंस गया सीएम। गद्दारी करबे। अबे तैं का मारेस बे, मेड़ के ओ पार नइ लेग सकेस। देख बे, अब मैं अतना दूरिहा मारहूं ना, गिल्ली लाए बर ट्रेन में जाय लगही। खेत में पटरी का तोर बाबू बिछाही? कोई बात नहीं, हेलीकॉप्टर में चल देबो। हेलीकॉप्टर वाला फोन लगात रह। अबे जल्दी मार ना। अबे मोला नहीं साले, गिल्ली ला। अच्छा, अइसे बताना चाहिए ना यार, क्लियर नहीं बतास साले। ठोस मजबूत भरोसा अपने सपनों पे। हटो बे, दुनिया हटो, बड़े खिलाड़ियों में। जितने मुँह उतनी बातें बस हवा निकल गई। मार रे। ए ददा, मोर छाती पिराय ल धर लिस भाई, मैं कनिक पानी पी के आवत हँव यार। अरे नहीं भाई, अइसने नहीं होवय भाई, देख तो दाम दे के डर में कइसे भागत हे, अइसना नहीं होवय भाई। हव ना यार, दाम दे के डर में भागत हस तैं। ठीक हे भाई, अब मैं नहीं जाँव। अगर मैं छाती दर्द में मर गेंव ना तो तुही मन फंसहू। तैं भाई जा भाई, जा जा जा। यार सही बोलना चाहिए ना यार। आज के बाद नइ खेलान भाई एला, इसने करथे हमेशा। हव भाई, नहीं खेलावन वोला, लेकिन तैं दाम दे बर रेडी रह, काबर कि मैं मारथंव ना त सीधा गिल्ली गंवा जाथे। माँ के पेट से मरघट तक है तेरी कहानी, पग पग प्यारे। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। गंवा गे गिल्ली, चल बेटा दाम दे। ए कोदू, साले चिपकू, आय गिरथे हारथे त इसने करथे रे। हे प्रभु, हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेम। दादा। साले मन ला कतको मना कर ले, मत खेलव रे गिल्ली डंडा कहि, लेकिन मानय नहीं। हम ओकरे वजह से नहीं खिला रहे भैया। तारा बेटा, मोर माथा ल मारे हस ना, देखबे न, मोर बाबू ल बता के तोर गोड़ हाथ ला टोरवाहूं। बीड़ी पत्ती ना तंबाकू चाही रे, राजश्री विमल का ना जर्दा चाही। बाबू, बुधियारिन के बेटा मोर माथा ल गिल्ली मार दिस। साले, पढ़ाई लिखाई छोड़ के ओती खेले कूदे ल काबर गे रहेस बे? छोड़ के चल बे, चल, चल, साले घर चल। चल बे, घर में चुपचाप पढ़ाई लिखाई कर। एक घंटा होगे, अपनेच खेलत हे, हमला खेलन नइ देवत हे, हम खेलबो नइ त, हम दाई ल बता देबो। मैं हारेंव नहीं, तोला खेलन काबर दूं? नहीं खेलन देबे त सबो रखो। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। अइसने कोन खेलथे? अइसने कोन खेलथे, कभू बाप पुरखा म खेले हस? बाप पुरखा म नहीं, दाई पुरखा म खेले हन। भीतर बन के दिन भर खेलई हे, काम के ना बूता के, ना चप्पल के, ना जूता के। तैं कइसे सियान हस दाई? उसना नइ कहे वो, काम के ना काज के, दुश्मन अनाज के कहिथे। ना नोनी? पुराना डायलॉग ल बोलबे त कोई चैनल सब्सक्राइब नहीं करे बेटा, नहीं त अभी तक 1 लाख सब्सक्राइबर हो जातिस। बस ए सेती नवा नवा डायलॉग बोलत हँव। देख दाई, एक्के दिन में 5-6 मिलियन सब्सक्राइबर हो जही त पईसा रखे बर कोठी बनवाए लग जाही वो। ओकरे सेती रोज के गोबर बर जाथन का, कोठी बनाबो कहि के। आय। तैं का देखत हस टूरी, जा पानी लान। महीच जाथंव, एला भेज ना। एक काम करा, दूनों के दूनों चलो। कस दाई, गांव में कुकुर माकर के कमी हो गे हे वो? चल तैं। तैं जा तेर, मैं नहीं दे रहा हूँ। बने तेरे नाव, खाए पिए नहीं आज का? और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। अरे बोरिंग म मस्ती मारत हव, बिगड़ही त तोर बाप बनवाही का? भागव ए ले। सुना क्या? ये भी मेरी गलती है। मैं निकला ओ गड्डी लेके। कुछ तो करना पड़ेगा, हैं? कुछ तो करना पड़ेगा। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? कहाँ जात हस गा? नहाए जात हँव भाई। त पाछू रह काय धरे हस रे? ओ पटका रखे हँव बदले बर। जल्दी आबे नहा के, डुबात बैठान। चोरी चोरी, चुपके चुपके। ए, गाड़ी स्टार्ट कर। चलो। नहीं, नहीं, नहीं। गड्डी बईला करा चल दिस, कहूँ निकाले ल जाहूँ, मारही लटारत कनिहा टूट जाही। काम कर, ओती निकाल। लेकिन ये साला कर क्या रहा है? कर ले जुगाड़, कर ले, कर ले कोई जुगाड़। बाप रे। तहूँ गड्डी चला लेथस? नहीं, ट्रैक्टर चला ला। भाई, तोर ट्रैक्टर एकदम मस्त हे यार, एक कन चलाय बर दे ना भाई, दीही मैं ले घूम के आहूँ। तब तक एला चला तैं। बात तो सही। अमेरिका क्या कहता था? क्या हो तुम? आज हम कहते, तू क्या है बे? साइकिल, साइकिल, वो मारी सोनानी साइकिल, वो साइकिल। भारी मिस्टेक हो गया सर। रुको जरा, सबर करो। मैं गरीब हूँ। मोरे हरे भाई, माँ कसम, बिहनिया कन के खोजत हँव, मोर 5 रुपया गंवाए हे। नहीं देबे त मोर दाई अब्बड़ गारी दिही भाई। अबे साले, ये पैसा नो हे, ठूठी बीड़ी हे। अबे इतना गरीब हो गे हस, ठूठी बीड़ी खोज खोज के पियत हस। अइसे कभू कभू महूँ पी लेथंव, ले जला। बीड़ी पिए होठ जरे मुंह कलवा, चेहरा दिखाए बेंदरा फलवा। बीड़ी पिए होठ जरे मुंह कलवा। अबे, धुआं नहीं निकलत हे। तो मैं क्या करूँ बे, पड़े रहने दे लुक्खा। बने खींच ना बेटा, त निकलही धुआं। बवाल हो गया तगड़ा, बवाल हो गया, बवाल हो गया तगड़ा।